Dambe to'i zaman ake ke kone ma ngoa aina ipi bengke arie, aina ipi ruku, aina ipi katada sara'a arie. Malahan na ngoa wali ku, "Au urusan ita, dosa-dosa mada." Wa'u si mai ndake kere ndake pahu, au ne'e nggahi? Laina pori nggomi ka na camote hina na dou ma ore. Ede ngoa kai nahu re, ma bade ku ra, pai da sampula kantuwu. Pai nggahi mpa'a Facebook re ni. Na screenshot ku film porno di tau na dei Facebook na. Da maja, au si manfaat na ede? Hah, laina maja na dou ma tuamu ka pai ntau Facebook bune nggomi doho. Hah? Paki ra wede tiwara guna na. Na nggahi ba dou wati sekola mu, na nggahi ba dou wati didik ba dou ma tuamu nggomi doho re. Fiki pu maja dou ma tuamu. Aina samata-mata kara-kara ne'e. Tisi ntau mu fiki, ma lao jar bune binatang. Fiki.